Ucapkan banyak terima kasih. Selanjutnya, kata-kata penerimaan yang akan mewakili keluarga sekaligus nasihat di sekitar pernikahan dan sekaligus ditutup dengan doa dibawakan oleh Bapak Haji Muhammad Yunus, S.Ag., M.Ag. Kepada Bapak kami persilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli, wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul adzim. Tomatoa malebbikkeng, pappuang malebbikkeng, seluruh hadirin hadirat yang kami hormati, kami muliakan, terkhusus dan teristimewa keluarga besar mempelai laki-laki dari Leworeng, Desa Leworeng, kesemuanya kami hormati, kami muliakan. Pengantin baru yang sedang duduk bersanding yang berbahagia. Pertama-tama izinkan saya mewakili keluarga besar mempelai wanita mengucapkan selamat datang dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada bapak-bapak dan ibu-ibu atas kesediaan kita semua meluangkan waktu kita sehingga dapat bersama-sama hadir pada acara mappenre botting ini. Untuk itu, atas nama rumpun keluarga, sekali lagi ucapkan terima kasih banyak atas kehadiran kita di tempat ini. Begitu pula atas nama keluarga menyampaikan maaf di sebanyak-banyaknya, ya, bilamana ada hal yang terjadi yang kurang berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu, terkhusus juga keluarga dari Leworeng, melihat situasi dan kondisi tempat, ternyata orang Dare Ajue, kami kurang memahami makkeda iya ko to Leworeng iwabbali pasada-pasada onrongnge. Ya, pattaita dikasi saliweng dua tellu rekeng pangantara botting de'na lai onrong, de'na tama ri onrongnge. Untuk itu, kami sekali lagi maaf yang sebesar-besarnya atas kondisi yang kita rasakan saat ini. Hadirin hadirat yang berbahagia, sukkuruki simata mappoji ri Puang Allah Ta'ala, engkana ro napancajiki Puang Allah Ta'ala mabbali. Kemudian Allah senantiasa memberikan rahmat, inayah, dan taufiknya pada namaseiki, pada nalekki pakkamasena Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ipallebinengekki, gangkanna toncajiang wija. Ya. Yakko toncajianna wija, narapi umuru'na wijae, umuru ballege, ballege menurut agama, sicocok peraturanna to mapparentata, nasuroki Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ankihul ayama minkum," pabbottingi welampelammu. Kallolomu yarega anak daramu. Ya. Ero ko aya'e anak darami na kallolo nasuro pabbotting. De' nakkeda pabbottingi jandamu. Pabbottingi dudamu. Bettuanna, iyaro iko janda, iya ko katona mupoji botting tono paimeng. De'mana nakkeda kaparenta pana jaji. Iyami ko kallolo na anak dara iparenta mettokki idi tomatoae makkeda, "Pabbottingi anak daramu, pabbottingi kallolomu." Ya. Jadi anakki dua botting paru, ya. Tomatoammuna iya essoe napakajadianni aga nakkattai Puang Allah Ta'ala ilalenna Korangnge naparentaki. Memang iyasengnge kallolo, iyasengnge anak dara, tentu pada masa-masa remaja, berlangsung acara. Mabiasa mitomma engka ilolongeng anak dara na kallolo sicinta-cinta. Berlangsungnya acara. Ya. Narati botting, tapi nabiasa to metta sicinta na de' to jaji botting. Ku YouTube. Biasa to tama kuro. Biasa to makkajadiang assaleng engkana napoji indo ambo'e, nanapedanni anakna makkeda, "Loka pabbottikko, iya helo upasialakkoe," tappa mette' mutoni nanae makkeda, "Iye, idi bawang indo, idi bang ambo." Biasa to engka anana de' namette iye ambo, iye indo, tapi tappa maddulu bawa matanna tellu. Iyaro parellui wisseng tosi idi indo sibawa amboe, asal de' namette, tapi maddulu wae matanna tellu. Gesse' magatti iyatu wae matanna tu. Iyakko makecce'i, aja mupatterui bicara baca. Mappuce ya. Yeni ku mapella-pella wae matanna, bicarani matteru. Lomi ya, ku masupo tu mappau makana matteru taje. Yang kedua, iye tella elo mappasilorongeng pada mutu tu sitongeng-tongenna waiye. Yakko metta-metta nappa bosi na de' mupangaja-pangajaiwi salo'e lempe tu. Bettuanna engka tolo mitai laleng-lalengeng makkeda katumbo anak daraku. Ya, mette ni iyaro sia bicarana sala. Engka pale iya katu kalloloku. Jaji, nah, gitu. Jaji lo mani bawang napahang bottingnge makkeda, iyatu nak perlu muissengi ko makkukue makkeda, iyakko pappuriona pajajiangnge. Insya Allah, iya to tu langsung napurio Puang Allah Ta'ala. Pa' makkeda haddese'na, ridallah fi ridal walidain. Yakko elokko lolongeng pappuriona Puang Allah Ta'ala, ita pappuriona pajajiammu. Yakko napurio pajajiammu, insya Allah langsungko napurio Puang Allah Ta'ala, iyatu jama-jamang lomo. Di Ananda Baharuddin dengan Ananda Ririn. Nah, pas dilatih pada-pada ya, iya tapi cedi, iya cedi ya murah. Nah, boleh tombak kak turun kampung, maka apalagi apa letu si turun hasil dia tu. Ulo nungkui. Jadi irissengngi kue makkeda mawe pole Iriang. Iriang mega ketella. Mega. Tapi nasaba itellae onna keluarga besar, mappasicoco nasappa lalenna makkeda, engkatu, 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 gangkanna sipabbicara madeceng. Alhamdulillah, kajadianni wenni itella akad nikah, resepsini essoe. Nah, de', cedde'pi na loka lampe-lamperi cedde, engka umpa wettu 10 menne. Loma yolo selengi. Kabe kipasta, Bu. Kalau mani manettu ta. Kipasi mane benemu. Itero lakkai muda egois. Alena mina kipas. Konani yellonni na. Nah, iyaro na itellae mannikka tanggung jawab pole tu ku Puang Allah Ta'ala, nak. Tanggung jawab pole ku Puang Allah Ta'ala loppi diatai, misaqan galiza lalenna Korangnge, janji yang suci di mata Allah. Itana tu janci-janci beccu iyatu kalewani, kaite maselau ladde', de' takkupureng botu tanah malah ke, merakai. Bisa di nalanggar janci. Janci. Iya tona dan itellae ata magello Puang Allah Ta'ala.